ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓯꓼ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓜꓶꓻ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓶꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓓꓳꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓳ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓴ ꓡꓯꓼ ꓡꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓚꓵˍ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓓꓳꓻ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓵˍ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓬꓯꓼ ꓣꓳ ꓚꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓰꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓔꓶ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓵꓽˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓹ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓻˍ ꓡ ꓧꓹ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓻˍ ꓡ ꓧꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓹ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓗꓸ ꓛꓲꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓬ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓕꓳꓹ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓝꓲꓸ ꓗꓷ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓙꓵꓻˍ ꓡ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓚ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓹ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓧꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓔꓶ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻˍ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓦꓳ-ꓟꓳ-ꓢꓯꓼ ꓟꓯ-ꓡꓳ-ꓕꓳ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓩꓹ ꓡ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓟꓯ-ꓡꓳ-ꓕꓳ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓦꓳ-ꓟꓳ-ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓦꓳ-ꓟꓳ-ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓥ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓒ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓙꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠ ꓬꓲ ꓒ ꓡ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓶ ꓡꓳ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓔ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓖꓰ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓸ ꓔꓶ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓪ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓦ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓮꓳ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓱꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓯꓸ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓳꓹ ꓚꓳꓹ ꓡ ꓘꓶꓸ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓝꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓓꓯ ꓙꓴꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓬ ꓞꓲꓹ ꓕꓳꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓙꓴꓸ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓣꓱꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓡꓯꓹ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓠ ꓔ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓡꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓧꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫ ꓐꓴˍ ꓟ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓤ ꓠꓱ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓴˍ ꓟ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓙꓵꓽ ꓟ꓿ ꓥ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ 50 ꓘꓳꓼ 60 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓶꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓫꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ 50꓾ 60 ꓘꓳꓼ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓡꓰ 7 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓬ 8 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓬ 9 ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ꓿ ꓠꓻ ꓡꓰ 7 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓻ ꓡꓰ 8 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓻ ꓡꓰ 9 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓛꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓘꓪ 24 ꓙꓵꓻ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ 14 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ 17 ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ꓾ 14 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ 17 ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ ꓙꓳ꓿ ꓠꓻ ꓡꓰ 14 ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ 4 ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓦ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ 12 ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ 13 ꓙꓵꓻ꓾ 14 ꓙꓵꓻ꓾ 15 ꓙꓵꓻ꓾ 16 ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓓꓽ ꓥ ꓙꓳ꓿ 12 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ 16 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓼ ꓡꓯꓼ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓯ 1 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ 2 ꓘꓳꓼ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ 11 ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠ ꓔ ꓥ ꓙꓳ꓿ 11 ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ 3 ꓘꓳꓼ ꓐꓰ 5 ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ 10 ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 13 ꓙꓵꓹ ꓖꓼ ꓡꓯꓼ ꓖꓼ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ꓿ 6 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ 9 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓝꓲ꓿ 13 ꓘꓳꓼ ꓐꓰ 18 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ 8 ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓬ 10 ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓠꓻ ꓡꓰ 8 ꓙꓵꓻ 10 ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓥ꓿ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓟꓴ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓧ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔꓲ ꓑꓹ ꓐꓯ ꓦ ꓑꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓛꓱꓸ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓓꓲ-ꓑ-ꓣꓷ-ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓞꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓹ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓖꓶ ꓐ-ꓣꓯ-ꓢꓲ ꓖꓶ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓢ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓙꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓷꓹ ꓦꓶꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓻ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓵꓺ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓙꓴꓽ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓒꓬꓸ꓾ ꓡꓰ ꓒꓬꓸ ꓬꓳꓹ ꓖꓽ꓾ ꓡꓰ ꓒꓬꓸ ꓬꓳꓹ ꓖꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓚꓵꓹ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓠ ꓑꓳꓽ ꓧꓪꓹ ꓛꓱꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓳ ꓠ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓓꓯ ꓡ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓯ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓞꓶ ꓞꓶ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓟ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓕꓽ ꓚꓱꓽ ꓢꓲ ꓚꓱꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓖꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳ-ꓕ-ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴꓻ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦꓳ-ꓟꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓳ-ꓟꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓜꓽ ꓟꓵ ꓢꓱ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓔꓴ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓞꓶꓻ ꓞꓶꓻ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓾ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢ ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓠ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓠꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓻ ꓡ ꓩꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓥ ꓞꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓛꓸ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓜꓱꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓞꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓩꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓵꓼ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓠꓳꓸ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓛꓬ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓶꓻ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓝꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓘꓳ-ꓟꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿